Djavadjavay a mapuljat, namakatjinanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Kulintu a tjaivililj, imaza i tua 5 sulatjan, imaza i tua 11 a karan, patje 6 a sulatjan, patje 13 a karan. 哥林多後書5章11節到6章的13節。 Kemeljang amen tu kemuda a paqaljay tua Malailai. Au mavan a nia a pakinemnem tua caucau anga a patjara tiamen. Linaluay angata a kemeljang nua Cemas. Au ulaken a nu linaluay a kemeljang uta a kemasi varung. Ayayaken a namapuzangal. Inika amen a mumalj a kizengel i tjaiqayaw tjanumun. A nia siqivivu ula izua nu sika namiyazuan tua patjara tiamen. Ula izua uta a uri nu sitevela tuazua qaliqali a inika miyazuazuan tua patjara kinemneman i taladj. Saka misakemudamudan tua patjara i vavavan sakamaya. Ayaya amen. Nu matu masingkingki amen ki masan Cemas. Au nu namapaupaulingaw amen ki men a masa timun. Pai, kiljivak nua Cemas a papezangazangal tjanuamen. A na kemeljang angata a mayatucu, nu namacay a macidilj a masa caucau a mapuljat. Ki namacay angata a caucau a mapuljat. Au a sinipacay ni Kilisitu masa caucau a mapuljat. Ula inianga ka patjara tiamadju sakamaya a sikavaljut nua valjuvaljut a caucau. Saka mavananga azua ti Kilisitu a namacay saka mevaljut a kemasi tua namacay a masa tiamadju a sikavaljut niamadju. Manasika tiamen a kemasi tucu inianga ka nia sikilaing tua kinacauanan nu penenet amen tua patjara qaliqali. Ka tjaisangas a nia sipacunan tjai Kilisitu, kinacauanan, ljakua tucu inianga ka namayatazua. A timanga a izuanga nasi ni Kilisitu, vaquan anga a caucau, a supisupil nasecalivat anga, saka namevaquan anga. Au aicu a penuljat kinudan nua Cemas, saka pinakatjai Kilisitu anga a satje a padjadjalui katua Cemas. Au satje a papusengsengani tua sipadjadjalu a napenakalevaleva a kai. A nia sitaucikecikel, mavan a patjara aicu, a Cemas pakidjaluin a kilenguaq tjaimadju a i kacauan a caucau a pakatjai Kilisitu. Au azua pasaliwsaliw nua caucau, inika kisasusuan, au aicu a kai a patjara a madjadjalu nua Cemas katua caucau, sinipaparangez anga nua Cemas tjanuitjen. Manasika namasan singkaulan amen a kitauvalit tai Kilisitu, au maru pinaka tjanuamen anga nua Cemas a papuvarung tjanumun. Nakitauvalit amen tai Kilisitu a kiqaung tjanumun, tu pakiumaljen mun nua Cemas, tua nu sika madjadjalunan ka timadju. Azua neka nu pasaliw a ti Kilisitu, pakitauvaliten tjanuitjen nua Cemas a pacavulid tua tja pasaliw, tua tja sivalan a paka tjaimadju a masan nanguaq tua nanguaqan nua Cemas. Kisaseljang amen tua Cemas a kipusengsengan, sa ne papuvarungen tjanumun. Maya penaqatelengan azua nu tinavelak a napakisumalji a paseqeljing nua Cemas. Ivu a Cemas a maya tucu: Ka sikiljivaljivakan a qadaw, ku linawi a su kiqaung. Ka sipaseqeljiqeljingan a qadaw, ku su pinaseqeljing, aya. Langedau, tucu mavan a sitavelavelakan tua kiljivak nua Cemas. Tucu mavan a sipaseqeljiqeljingan a qadaw. Inika men a tjengelay tu ljekuyain a nia kipusengsengsenganan. Manasika, inika men a ljemekuya tua qaliqali tua nia kemudamudanga. A nia kemudamudanga, kipapacucun amen a kipaljaruay tu sasekauljan amen nua Cemas, a pitua nia kiqadilj tua liaw angata a sisepakilingaw, a sisekauram, a siselapay, a kineleman, a rinusungan, a sincevungan tua paselapay nua taqinaljanan, a luljayan, a inika kinataqedan a patjemalia a culjan. A nia sikipaljaruay mavan a nia varung a namacingki, nia caquan, nia kiqadilj, nia nanguaqan, a i tjanuamen a tjaljaparavacan a Vavak, a pinaqulidan a nia kiljivak. A nia sitjaucikel a kaqulidan a tulu, a picul nua Cemas, izua nia nanguaqan a maru nia turivucan anga a sikiqeciqeci tua qalja. A nia sikipaljakeljakev uta, sanparavacen amen, sa djilin amen uta, pakanakuyakuyain amen, pakananguanguaqen amen uta. Nasa pasekapalapalak amen tua qaliqali, ljakua paquliqulid amen uta. Matu inika men a makeljakeljang, ljakua keljangen amen, matu namacay amen. Ljakua uzai valjualjut amen, matu men a patavutavungen, ljakua inika men a qeciqecin. Matu men a natalimuzaw, ljakua malevaleva amen a palaulaw. Matu men a namapaula, ljakua papumanguamuaqan amen tua tjuruvu. Matu neka nu nia anema, ljakua izua a penuljat a namapakaizuazua. Timun a se Kurintu, a nia kai neka angata nu nia sinizaqaw tjanumun, au nia tinaljiqaca a nia varung tjanumun. Inika men a natemaljikedri tua nia varung. Timun a natemaljikedri tua nu varung. Ku nu paru aljakaw a ivu, ulja nu tinaljiqaca a nu varung a namaya tjanuamen. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 成為上帝的和平使者, na masasa se lenguanguaq aya. Aicu a ti Paulu, kata icu a Kurintu a kiukai a marka sinzia tjayaw, izua pinasasarukuyakuya tjayaw. Ljakua aicu a ti Paulu, kitjausangas a kilunguaq katiamadju tjayaw. Saka pasemalamalaw tiamadju tu la namakaya na kilunguaq tjayaw. Saka manasika na masan sinkaulan amen a kitauvalit tjai Kilisitu. Au maru pinaka tjanuamen anga nua Cemas a papuvarung tjanumun. Na kitauvalit amen tjai Kilisitu a kiaung tjanumun, tu pakiumaljen mun nua Cemas, tua nu sika madjadjalungan katimadju. Ayaya pasemalaw imaza i tua 20 a kalan. Pai pasemalaw anan ti Paulu, timun a se Kulintu, a nia kai neka angata nu nia sinizaqaw tjanumun, au nia tinaliqaca a nia varung tjanumun. Inika amen a na temalikedri tua nia varung. Timun a na temalikedri tua nu varung. Kunu parualjakaw a ivu, ula nu tinaliqaca a nu varung a namaya tjanuamen. Aya pasemalaw imaza i tua 6 a sulatan imaza i tua 11 a kalan patje 13 a kalan. 或許我們也曾像保羅一樣，有過被嘲諷或誤解的經驗，而深感難過。但保羅並不記恨，反倒勸勉哥林多的信徒要與上帝和好，與他和好。過去，耶穌曾對保羅說：「掃羅，掃羅，你為什麼迫害我？」Imaza i tua 使徒行傳9章4節, sinipasemalaw. Manu maipuq sa langeda tua ivuivu tiamadju a kai, “Saulu, Saulu, aku ken a su paselapain aya?” Pai, masizua tua icu a imaza i tua 9章4節 a napalaluay a pasemalaw, 並呼召他做使徒。如今保羅也仿效耶穌，用溫柔的口吻來化解彼此的隔閡，勸勉他們藉著基督與上帝建立和好的關係。 Ayaya pasemalaw tjanuitjen, la tjen a namasan 成為上帝的和平使者, sinaya tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 保羅遭到誤會時，主動採取和解的方式。 同樣，作為主的工人，我要如何尋求與人和睦？Sinaya tucu a kadjamadjaman, la tjen a na kigalju a kinemnem, saka kainuli. Ru kilivakan a nia Cemas, maljimalji, masizua tua tjai Yisu Kilistu a djamuq a temevela tjanuaken. La su pinapupicul aken, la ken a na namaya uta a namacaqu a pasaselunguanguaq tua timaimanga, saka namakasarunguanguaq amen, a izua a nanguanguaq a nia pinacacapilan katua ti Kilisitu, saka maljimalji, la izua a nguanguaq a nia sinihakasi tua cinimasan, tua su sinipapupicul, tua su paseding tjanuamen. Saka maljimalji, maljimalji a nia Cemas tucu a kadjamadjaman a su tulu, a ru nia pinaene, sa nia pasusuin, saka namakaya amen a na makapalaing tua su varung aya ken a kiqaung, maljimalji, ku inuli, pakata su ngadan ti Yisu Kilistu. Amen. Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a sumupu, kilaruay. Saka, palemeken nu inika na malunguaq aicu a ku sinupu, ayatua ladruq aicu a tja sinupu tucu a kadjamadjaman. Kinupacunin anga gemalju, aya ken a pasemalaw. Saka, la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。